Ataw kazanc tana bammei tuang doctrine akhat nai, mi kiu thu Monroe Doctrine. Taw aniu how e, US ruina Venezuela khou interfere sw, ramei ki tei US ruina Greenland ta riu kani the zualou tho ta bammei. Mi guay hei Monroe Doctrine hei thay e tui tei gyan ta puni e. Hei na ramei ki US ruina First World War, Second World War khou kazau zi e twna lei rey bam tuang. Tiki thu nkham khou kazau da katuang. Mi hei tabui sina nai tina cho. Mi tuang doctrine ataw hei Donald Trump ruina revive sw tuang. Asei daw January di gay khou. Mi tuang doctrine, Monroe Doctrine samei hei Monroe sanang khe, Donroe Doctrine sa khou hei the. Kalam tho mi tuang doctrine khou hei kansak thu modify sw guang e na. Asei daw ruan January khou ruina gay thu modify sw guang tuang. Kum pui zaeng khou ruina Monroe tei Donroe Doctrine hei the. First khou thu Monroe Doctrine samei tuang original tuang definition zau khou Monroe's Doctrine samei thu 1823 khou hei kasiamlou tuang e, US mei tuang President James Monroe ruina kasiamlou tuang the. Mi doctrine ruina samei kiu thu tabui cho ta pi gan khou hei Europe mei tuang country azu ruina, Europe mei country tapan nai, Denmark the, Finland the, heikumna UK, German, France, Spain, Italy tapan nai, Switzerland, hei guay tuang country ruina tabui bui bam sini Western Hemisphere khou hei khat sina interfere sw nuh mak ge. Interfere swmei na ram makna colonization nuh mak ge, control sw nuh mak ge. Lam akhat lana colonization samei kiu thu ram akhat, country akhat, state akhat, ramda akhat daihmei lana control swna bammei ta si. Mei ta tabui nungc na si nuh mak ge hei de. Heikumna thay e aniu hei ta kamei ganv khou hei British ruina India khou rule paswlou e. Hei ta ni colonization twna kau the. Heikumhmei thiak gay tabui bui bam sini Western Hemisphere khou thu nuh mak ge. Tiki thu Eastern Hemisphere khou thu nang ning sw tho, cha kang sw tho. US ruina ni tabui bui bam sini khat sina interfere swlou ni thum mak ge. Europe mei tuang country, Portuguese bam nuh e, UK, Britain, Spain, Portuguese, Danish, Denmark tabui ruina Eastern Hemisphere khou sw bammei ta thu tabui nungc na sina interfere swlou ni thum mak ge. Aniu hei baanv hamh gut la ge. Nangniw cha kang sw ta ro. Tiki thu Western Hemisphere khou thu tabui nungc na sina Europe mei tuang country nunc ruina khat sina interfere sw nuh mak ge, baanv hamh hun nuh mak ge, colonization nuh mak ge, control sw nuh mak ge, lam rana. Mi tuang Western Hemisphere khou thu Western Hemisphere hei tabui twn khou ruina Western Hemisphere hei kang sw hak bo tabui gan khou hei Greenwich samei bam e. Prime Meridian twna ni kau e. Mi tuang Greenwich bam khou UK khou naimei bam twn khou ruina kahowna Western Hemisphere di the. Kumna East nek rui patmei guay thu Eastern Hemisphere di the. Kummei tu tei Western Hemisphere khou tabui bui lam kazau bo tabui gan khou hei number 1 khou thu America kazau the, South America, North America, US, Canada, heikumna Greenland ni kazau the si khou ta. Greenland kazau the, hei na ram mak ga South America taw hei problem na bammei Venezuela ni kazau the. Heikumna Latin America samei kiu thu America khou hei Spain mei lat samei, Portuguese mei lat samei, ramei ki tei Danish mei lat samei nunc guay, English latna makmei samei tuang country guay khou ni Europe mei tuang country ruina khat sina interfere sw nuh mak ge, control sw nuh mak ge. Samei kiu thu khat twna bam bammei tuang America mei nunc hei gay thu Portuguese mei lat sa e twna sa e na. France gansak sa e, Spain gansak sa e, Danish gansak sa e, kum bam tamei thu, e hei thu akandih di ke, hei thu amei di ke twna control sw nuhmei chance ni peyna nai e twna sa e. Kummei zaeng khou ruina hei ta ni kahi nuh mak ge. Mi tuang doctrine thei rayna hei the. Kumna Europe mei tu daic thau tamei thu aniu thay, America ni Europe mei nunc de tamei thay. America hei zumei hei gay thu Europe mei rui sinna control sw bam tinna. Tiki thu 1823 khou rui thu tabui nungc na sina baanv hamh hou da nuh mak khe. Heikum tinna re, First World War, Second World War sa khou kazanc ta maimei. Second World War khou hei rih thau the, 1939 khou hei German le kaniw hei rih thau the. Rih thau pui gan khou hei Europe mei country khou na de rih thau bammei hei. Khou ta Western Hemisphere khou thu khat sina kazau mak tuang. Europe mei tuang country guay hei rih thau pui gan khou hei US hei khat sina kazau mak ge. Karam thu Monroe Doctrine nai de. Monroe Doctrine samei thu Europe ruina sw bammei guay tei US ruina tabui nungc na sina interfere sw na mak ge, baanv hamh hou na mak ge. Kumna America mei nunc sw bammei guay khou ta ni Europe nunc guay baanv hamh hou rio. Hei tei control sw sw riu, colonization sw riu, interfere sw riu hei zam nai tuang. Kummei tu de Europe mei tuang country nunc khou rih thau bam the. Poland, German, France, Italy, Japan kanu rih thau bam bi gan khou hei US tu dungc rum, aniw tuang thau ram mak ge na dungc rum bam tuang e na. Mi hei mi tuang Monroe Doctrine hei tina re. Tiki thu Germany ruina Western Hemisphere hei lan pat puni the twmei ta US mei nunc thay ti tei. Western Hemisphere khou peyna chu katuak puni the twmei hei US mei nunc thay twmei thu kaniw kan ta ho peyna ping thau the US mei nunc kian. Heikum bammei taanv cha sw Pearl Harbor khou khusu kulayloumei tuang jahaz azuh hei Japan mei nunc ruina buam keylou dat twmei thu rih kumna thau zu tuang e. Heikumna German mei ruina Greenland ta control sw pung thena US mei tuang sibai hei thaku rei heikumna sw the. Kalam thu German ruina Western Hemisphere khou hei lan pat pun the twmei ta thay timei thu. Heikumna aniw thay nimei ruina Monroe Doctrine 1823 khou hei kasiamhloumei thu Europe mei tuang country na khang kasiamhlou tuang. Tiki thu asei daruan January khou hei Donald Trump ruina revive swloumei thu Donroe Doctrine, Monroe khou ruina Donroe Doctrine patmei thu Tabui bui ta tii kazauh bo tabui gan khou hei Europe na nuh mak khe hei the. Europe na nuh mak ge, China rei Russia ni kazauh nina de hei the. Monroe Doctrine tuang modify swloumei Donroe Doctrine thu China ni kazauh nina de, heikumna Russia ni kazauh nina de twmei tuang nai the. Heikumna aniw thay Venezuela khou hei natural resources peyna nai, kumna oil reserve, thaudui reserve sam thu thaudui sum pat nuhmei tuang peyna nai, crude oil gayliangmei number pakmei akhat hei Venezuela na si. Tiki thu khou ti hei khou ta peyna langguat langdang bammei hei Russia mei kazauh e, kumna China mei kazauh e. Kummei tu tei Russia rei China mei ruina mi tuang thaudui pat bammei azuh, natural resources azuh, minerals gay gaymei azuh ta control sw kan ni the twmei ta US ni thay the. Heikumhmei zaeng khou ruina kaniwmei ta control sw ti tei kaniw ni peyna gang puni the twmei ni thay. Heikum bammei taanv cha tei Monroe Doctrine ni nai. Monroe Doctrine samei thu ai sa kaning e, Europe ruina tabui nungc ni sini mi tuang Western Hemisphere khou control sw nuh mak ge, ban ham hou nuh mak ge. Kumna asei daw ruina patmei tuang doctrine modify swloumei thu Donroe Doctrine mi khou hei Russia ni tii kazauh e, China ni tii kazauh e sa ding cho. Heikumhmei zaeng khou ruina Donroe Doctrine thei rana mi ta nuh mak ge tabui zaeng khou rui e. US ruina Venezuela ti hei peyna interfere sw bammei hei. Kumna aniw thay e, Nicolas ti hei, Nicolas Maduro rei kanow ti hei New York City khou latzan sw khang phungc tei kani ataw phauh hei bam di e, luai mak ge. Drug traffic sw e, ramei tei nisa pusa langguan langdang e, ramei tei corruption, ramei tei human right violation azuh sw e. Tabui zaeng mi tuang latzan hei sw khang hei kamei kata nim katuang e, January 3 US mei tuang military force ruina, kumna mi tuang ri keymei tuang operation zanc ruina Absolute Operation Resolve twna kau e. Kanu hei sw bammei tabui doctrine bangc khou cho twmei gan khou hei Monroe Doctrine. Tiki thu ataw modify swloumei thu tabui cho, Donald Trump ruina January khou mi ta thu Donroe Doctrine bangc khou e. Kumna akhat ruina tabui cho tabui gan khou hei Greenland, Greenland ni Western Hemisphere khou bammei na. Greenland kan Western Hemisphere khou bam the. Tiki thu akhra sa ding cho, Western Hemisphere khou hei Europe nunc ruina tabui nungc ni sina colonization nuh mak ge, control sw nuh mak ge, interfere sw nuh mak ge, ban ham hou nuh mak ge. Kum bam khou tei hei Denmark hei Europe mei na si hei the. Denmark hei Europe mei e, Greenland hei Western Hemisphere khou bam the. Heikummei tu tei Greenland ti hei Europe mei nunc ruina samei thu Western Hemisphere khou hei ban gam hutna colonization sw bammei thu tabui thiak hei thu Monroe Doctrine le chana mak ki cho hei di da. Kummei tu tei Monroe Doctrine thei rana Greenland ta ni US ruina control swpui tei hei the. Kumna Greenland hei mi tuang doctrine thei rana la mak nuh makmei tuang asak ni nai e. La mak bam sini kaniw ruina control sw ramei tuang thiak nai e. Control sw mak bam sini Denmark mei nunc guay ti hei katun ta control sw nuh mak ge twmei tuang ni nai e. Tau aniw thay e, Greenland hei zuaclou thu aniw khang twna Denmark khou sa bammei ti hei e. Kumna kum bam bi gan khou European mei tuang country azuh ruina nuh mak ge. Kumna ataw news khou pat bammei khan sek nai e. Kumna Donald Trump ruina kathiak kat sw katuang e. Mi ki thu tabui cho tabui gan khou hei nangniw hei mi tuang lam hei zuaclou khang nuh rau mak ge tu tei aniw hei tariff dai daina mei tuang country khou lou puni. Kumna country azuh khou hei tariff dai daina lou ka the. February date 1 puni khou ruina ta how pun de tw bammei tei. Heikumna June 1 phou hei mei lam hei zuaclou mak ge tu tei tariff 25 phou lou puni de tw bammei tei ni. Kumna European mei tuang sibai azuh, Europe mei tuang sibai azuh hei kumna Greenland khou ta kulou kan thena ataw e. Sibai gay ra du rau khou de twna. Heikumna Greenland khou ta ni US mei tuang military base hei gaymei ngasak nai e. Problem akhat tu tabui cho ta bi gan khou hei NATO, North Atlantic Treaty Organization samei hei country hei 32 nai e. Khoutei US ni kazauh e. Khoutei European mei tuang country azuh kazauh e. Kumbu zaeng kha ruina NATO tuang president, NATO tuang chief swmeipu akhat, Mark ni Greenland hei US mei ruina laa kan the twmei thu kamei ni nuh mu bam dina. Sw bammei hei ataw hei NATO lungc khou na di the. Conflict pa bammei ni NATO lungc khou na di the. NATO kai puni cho. Hei the mei tuang Greenland zaeng kha ruina twna news khou aniu ariu ariu bam da ni. Ai mei tuang video kasiammei thu Greenland laamei tuang pary, Venezuela laamei tuang pary ram mak ge. Tiki thu Donroe Doctrine samei tabui cho, Monroe Doctrine samei tabui cho twmei ta gyan sa rau nina mei tuang video kasiam tuang e. Kalam thu mei tuang doctrine hei kaganv kathuicna sinsw thau puni e, international relation or kandih lam kandih cham world news khou sa pui kan khou. Kumna last swna sa ni he, last swna sa ni he, South America, North America thu Western Hemisphere khou bam the, heikumna Greenland ni Western Hemisphere khou bam the. Meic guayna ta thuanc ku the zauloumei khang tei. Video hei next by next hei gaymei queue khou bam e, queue khou bam e, next by next hei tha khou bam puni e. Asei thu doctrine, theory akhatna sa raumei twna tha khou bam tini e. Athuan thu gay hak hakmei tuang video hei peyna upload sw bam puni e. Meic guayna ta thuanc ku the zauloumei khang.